Chuẩn bị tất cả mọi cái thủ tục và con cháu rồi những khách mời. Ở đây là có thầy Mo. Thầy Mo này là phải tuyệt đối tin tưởng và cao tay, giỏi để làm lễ. Đấy. Cái thủ tục tạ ơn này thì nó rất hay. Đấy. Bón khuôn, sẻng sáư, ꞌdệt ꞌsướng ꞌnị ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌsướng ꞌnị pên, hảư ꞌlụk hảư lan, ꞌlẹo hảư ꞌếm, ꞌếm khảu ꞌpặt pi ꞌnớ, ꞌếm ꞌnớ, hảo hán ꞌdớ ꞌnọ, ꞌmự lăng ꞌlẹo ꞌpặt khảu ꞌpặt khuôn ꞌmá ꞌdớ ꞌnạ. Hảo hán. Ính em nay sao, ính em nay em nau em ảnh. Ính dưới mi long hôm dưới á. ꞌChớ ꞌnị máư, ꞌcọ pên ꞌsướng ꞌlụk ꞌsướng lan, ꞌnọng ꞌnung sáu, ꞌcọ pên ꞌnị, ꞌmú nháư ꞌmú luông, ꞌmá khả phắn ꞌdệt da khả ꞌdệt vôm kéng ꞌpán, ꞌmá ꞌdệt khảu ꞌdệt khuôn hảư ꞌếm. ꞌSịn ꞌnị ꞌvi thị tín ꞌnị, ꞌsịn ꞌnị ꞌcọ ꞌsướng ꞌlụk tảu ꞌlụk lan, ꞌcọ ꞌmá khỏi ꞌlong tóng khen, ꞌsịn ꞌnị ꞌcọ khỏi ꞌcọ ꞌsứ so, ꞌtám khảu ꞌtám khuôn hảư ꞌếm, hảư ꞌmắn hăn sẻng sáư ꞌếm thôi khé ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnạ, báu cáo báu chắc ꞌnạ, báu ꞌva báu chắc ꞌchư, sửa pá kháo sáo pá khính, ꞌsịa song ꞌnắm sính ꞌquá ꞌvi thị tín ꞌnị, ꞌnhắng ꞌchếp cảu hua ꞌsướng ꞌmo lảu, ꞌchếp cảu ꞌsướng ꞌmo ꞌnón ꞌnị ꞌquá, ꞌnhắng sủng sửa pay sú ꞌmo, ꞌnhó sửa pay sú ꞌdiu, sú ꞌdiu báu ꞌmí phi săng ꞌtố, sú ꞌmo báu ꞌmí phi săng ꞌva, ók ꞌnạ cái pan to ꞌláng ꞌmo pan sáu đảy. ꞌNhắng ꞌmí khôn khua mùa ꞌchớn ók, khôn ók é ꞌchớn quang, khôn táng luông nả lén ꞌnị ꞌquá. Khôn ꞌhụ sốp kin pa, khôn hua ta téng ꞌlé hên ꞌhung. Khôn ꞌhụ sông, khôn ꞌhụ hu ꞌphắng, khôn ꞌhụ lăng ꞌhụ yảu. Khôn ꞌcọ lổn téng hua có đảy ꞌnị ꞌquá. ꞌChắng ꞌhụ căn ꞌmá ha căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnớ Khuôn ꞌnới. ꞌMá kin mu nháư ꞌto chuông, mu luông ꞌto lỏng, kin mu ꞌmắn săn, mu tổm, kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin sảy kin ꞌchu ăn. ꞌPuống tắp ăn kin đi, ꞌpuống ꞌvi ăn kin ón, ꞌpuống sảy ꞌnọi kin ón ꞌvan ꞌmắn. ꞌNặm tủm ăn khong ꞌpéng, ꞌnặm keng ăn khong chép ꞌmắn ꞌnị, ăn sáư ꞌlẹ pú ꞌpé, ăn sáư thuổi lỏ khái chén kin ꞌngai, lỏ khái chén kin đi. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ Khuôn ꞌnới, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá kin, kin ꞌlẹo kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu ꞌnáy lón khao saư. Kin ꞌmứa chaư ꞌmứa ꞌcó hảư ím ꞌnớ Khuôn ꞌnới. ꞌMá kin sáư kin ăn ꞌchu ꞌcọ ꞌmí ꞌchu ꞌsịk ꞌchu ꞌcọ lảy, khong báu ꞌhạy sáư ꞌdương ăn đaư đảy. ꞌMá kin ꞌnớ, ꞌnớ kin ꞌcắm khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu ꞌnáy lón khao saư. Kin ꞌmứa chaư ꞌmứa ꞌcó hảư ím ꞌnớ, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương lo Khuôn ꞌnới. Khuôn ꞌdệt báo ꞌdệt sao, ꞌhướn ꞌpo ꞌhướn ꞌme ꞌhí ꞌhưai, Khuôn ꞌdệt ưởi ꞌdệt í ꞌhướn ꞌpo ꞌhướn ꞌme ꞌhôm khong. Khong ꞌquang tô ꞌquang ꞌkính ꞌhôm ꞌhọ, khong hả thảu khong ké dưn hơng. Khuôn ꞌpuống tắp ꞌmá ꞌmọt, khong ꞌpuống khót leng saư, khong hua chaư hua ꞌcó hảư au, Khuôn hảư au đảy khong, Khuôn khong ꞌlung thảu, thảu ꞌquặc ꞌhội ꞌchua ꞌpơn ꞌtếng lai. Khuôn ꞌlụk ốc ꞌlụk ang ꞌa ꞌnáng, Khuôn ꞌlụk sảng ꞌlụk láy lai ꞌhiếu. Số nhớ cống ngà chặng lái quảng khống nguyên môn ók pên ꞌcốn ꞌmí ꞌchư. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương lo Khuôn ꞌnới. Khuôn ꞌmặc vá hu nắc, Khuôn ꞌhặc ꞌhẹ ꞌpi ꞌcốn, khong ꞌpuống ꞌnọng ꞌpuống la ꞌliệng ꞌlụk, khong cú khảu ꞌcọ cắm ꞌliệng ꞌhướn. ꞌMá kin ꞌnới, ꞌmá kin mu nháư ꞌto chuông, mu luông ꞌto lỏng, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương. ꞌMá khỏi ꞌmá căm. Khảu dú ꞌnưa cưa dú tảư ꞌhế lo. ꞌMá kin ꞌnớ, ꞌmá kin ꞌtếng ꞌmá ꞌnị, ăn khong ꞌpéng ꞌmá, keng ăn khong chép. ꞌMá kin ꞌnớ, ꞌmá kin ꞌtếng. ꞌNặm tủm ăn khong ꞌpéng, ꞌnặm keng ăn khong chép ꞌmắn ꞌnị, ăn sáư ꞌlẹ pú ꞌpé, ăn sáư thuổi lỏ khái chén kin ꞌngai, lỏ khái chén kin đi. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ. ꞌHiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá kin ꞌdớ. ꞌMá kin ꞌtếng. Sảy ꞌpinh ăn ꞌhôm ꞌpéng ꞌhôm keng ăn khong chép ꞌnị lo. ꞌMá kin ꞌtếng. ꞌCắm khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu máư lón khao saư. Kin ꞌmứa chaư ꞌmứa ꞌcó hảư ím ꞌnớ khuôn ꞌnới. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ. ꞌMá kin ꞌtếng mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng, ꞌtố săng khảu ꞌmí ꞌtố ꞌsị ꞌcọ lai ꞌnặm. Khảu bút khảu béng. Khảu ꞌnặm tủm pa. Khảu dú ꞌnưa cưa dú tảư. ꞌTếng ꞌlượt ꞌlạp ăn kin dên, sổm ꞌlốm ăn sáư tong, sổm ꞌvong ăn sáư thuổi ꞌcọ ꞌmí. ꞌMá kin ꞌnớ khuôn ꞌnới, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá kin, Khuôn ꞌlụk ốc ꞌlụk ang ꞌa ꞌnáng ꞌa ꞌnáng, khuôn ꞌlụk sảng ꞌlụk láy lai ꞌhiếu ꞌmá kin ꞌnớ. Khuôn tin pa pốc ꞌtếng ꞌới ꞌquá bản, khuôn tin pản ꞌtếng ꞌới ꞌquá ꞌmướng. Khuôn ꞌnịu tin ꞌnịu ꞌmứ sắp ꞌpặp ꞌtếng hắp ꞌnặm hẳm hí căn ꞌmá. Khuôn pay ꞌmá ꞌquá bản khả kéo lán kéo lán dong dong, khuôn ꞌmướng tảư ꞌmướng ꞌlum đi ꞌliếng, khuôn ꞌmướng ꞌpéng chuông kẻn ꞌpặp kẻn ꞌmá kin, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnương ꞌnị lo khuôn ꞌnới. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ, kin mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng, ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm, kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin sảy kin ꞌchu ăn. ꞌPuống tắp ăn kin đi, ꞌpuống ꞌvi ăn kin ón, ꞌpuống sảy ꞌnọi kin ón ban ꞌmắn. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ khuôn ꞌnới, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá kin cáy nháư ꞌto dúng kha sung ꞌto hán ꞌnớ. Hán song khảu ꞌmí ꞌsứ ꞌsị ꞌcọ lai ꞌhế ꞌlới. ꞌTếng cá khảu bút khảu béng. ꞌNặm tủm quảy ỏi ꞌphứa ꞌmắn. ꞌMá kin ꞌnớ khuôn ꞌnới, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá kin, khuôn ngả ngốc sắc én, khuôn ngả nghen săng ꞌluống én, kin én tốc ꞌnặm báu pông ꞌluống, kin ꞌluống tốc pông ꞌná sảu. ꞌMá kin ꞌnớ, ꞌmá kin ꞌtếng ꞌnặm tủm ăn khong ꞌpéng, ꞌnặm keng ăn khong chép ꞌmắn ꞌnị, ăn sáư ꞌlẹ pú ꞌpé, ăn sáư thuổi ꞌcọ ꞌmí. ꞌMá kin, ꞌmá kin khuôn củm nả ꞌhôm khong ꞌcốn công lăng sủ lết, ꞌhôm khuôn hẳn ꞌpạ nắc khen khong ꞌchớ ꞌsé ꞌpén nắc khỏi. Sau tả ꞌlạ nắc ꞌmưới tin ꞌmứ, khuôn tin ꞌmứ 10 ꞌnga, khuôn phá ꞌmứ 10 ꞌnịu, 10 ꞌnịu ꞌtếng ꞌnặp tí, sí ꞌnịu ꞌtếng ꞌnặp ꞌkhén. Khuôn kha ꞌtếng ꞌnặp khảu, hắm nảu khảu ꞌmứa cót ꞌlụk ꞌhặc ꞌnón pheng, khảu ꞌmứa cót ꞌlụk ꞌpéng ꞌnón sảng ꞌnị lo khuôn ꞌnới. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ. ꞌHiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương. ꞌMá kin mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng, ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm, ăn ꞌtố săng khảu ꞌmí. Khảu tủm khảu bút khảu béng. ꞌMá kin ꞌnớ. ꞌChịn mu ꞌmắn săn mu tủm, kin ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa ꞌchớ. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ, kin ꞌtếng ꞌnặm tủm ăn khong ꞌpéng, ꞌnặm keng ăn khong chép ꞌmá nẻng ăn sáư lê pú ꞌpéng ăn sáư thuổi. Kin ꞌlẹo kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu máư lón khao saư. Kin ꞌmứa chaư ꞌmứa ꞌcó hảư ím ꞌnớ khuôn ới, ꞌhiạk căn kin ꞌnị ꞌnứa, ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnương ꞌnị lo. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ. Khuôn cuôm nả hom khong khong lăng căn kin ꞌnị ꞌnương lo khuôn ới. ꞌMá ꞌchu ăn ꞌchu ꞌcọ ꞌmí ꞌchu si ꞌcu ꞌcọ đảy đé, ꞌtếng cá pa. Khảu bút khảu béng ꞌnặm tủm. Khảu tủm khảu ꞌtiếu. ꞌToi săng ꞌcọ ꞌmí hom. ꞌMá kin ꞌtếng cáy nháư ꞌto dúng kha sung ꞌto hán ꞌnị lo. Kin ꞌlẹo hảo hán siẻng saư. ꞌHướt săng đi đảy ꞌcái săng đi pên. Dú ꞌhướn săng ꞌnộc cảu khảu ꞌhướn săng ꞌmiếu ꞌlái. Sắc pay pay ca ꞌhay ꞌmá ꞌná, sắc pay pay ca ꞌná ꞌmá bản sa khỉ chặn dú ꞌhướn ꞌnón ꞌhướn. Khuôn ꞌnớ. Cáo ꞌmứa ꞌtáng ꞌphạ khuôn ꞌnớ. ꞌMứa ꞌtáng ꞌphạ. Lỏ hảư pên chong bóng hảư pên ꞌtáng. ꞌTáng luông, ꞌtáng com săng lưa cáy, ꞌtáng hái săng pai ꞌchí. ꞌMứa ꞌtáng hó khảu ꞌnau ꞌpiếng khảu, hó sói ꞌnau ꞌpiếng kha. ꞌHướn si la 12 ꞌpắn hỏng. ꞌMứa ꞌtáng pú thêng thảu chắng ꞌmá ꞌhọt. Chảu ꞌhướn ꞌminh ꞌhướn khuôn ꞌnị lo. ꞌChớ khảu ꞌmá ꞌmá ꞌchá khảu ꞌmá kin ꞌnị ꞌnớ. Kin mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng, ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm. ꞌMá kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin sảy kin ꞌchu ăn, ꞌpuống tắp ăn kin đi, ꞌpuống ꞌvi ăn kin ón. ꞌPuống sảy ꞌnọi kin ón ban ꞌmắn, ꞌnặm tủm ăn khong ꞌpéng, ꞌnặm keng ăn khong chép ꞌmá nẻng ăn sáư lê sảng. ꞌMá sảng ꞌnị lo. Hắp tu ꞌlẹo ꞌhướn khuôn hảư đi, hí tu ꞌlẹo ꞌhướn khuôn hảư mẳn. Mu ma nẳng ꞌhướn khuôn. ꞌNhá hảư sưa chông khảu ꞌmá bai, sưa ꞌlái khảu ꞌmá khắm. Síp ꞌcăm sóm ống phảu, cảu ꞌcăm sóm ống hé ống hèn. ꞌTạu ꞌliệng sửa ꞌliệng sai, ꞌtạu ꞌliệng ꞌlái ꞌliệng ꞌchư, ꞌtạu ꞌliệng ꞌchư khuôn ꞌcốn. ꞌMá ꞌdớ kin ꞌdớ, kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌhay khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu máư lón khao saư. Kin ꞌmứa chaư ꞌmứa ꞌcó hảư ím ꞌnị lo. ꞌMá kin, kin ꞌtếng ꞌcắm mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng, ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm, kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin sảy kin ꞌchu ăn. ꞌPuống tắp ăn kin đi, ꞌpuống ꞌvi ăn kin ón, ꞌpuống sảy ꞌnọi kin ón ban ꞌmắn. ꞌMá kin ꞌtếng ꞌlượt ꞌlạp ăn kin dên, sổm ꞌlốm ăn sáư tong, sổm ꞌvong ăn sáư thuổi, ꞌchu ăn ꞌchu ꞌcọ ꞌmí ꞌmá quảy ꞌmá cam. ꞌTo pa. ꞌMá kin ꞌnớ, kin ꞌtếng khảu dú nưa cưa dú tảư. ꞌMá kin ꞌtếng cáy nháư ꞌto dúng kha sung ꞌto hán. ꞌMá kin ꞌnớ. Kin ꞌnớ, ꞌtạu ꞌliệng sửa ꞌliệng sai ꞌnớ, ꞌtạu ꞌliệng ꞌlái ꞌliệng ꞌchư ꞌnớ, ꞌtạu ꞌliệng ꞌchư khuôn ꞌcốn. ꞌTạu ꞌliệng chắng cái ꞌlính nháư ꞌmá sáư cái ꞌlính luông ꞌmá ꞌtoi. Pả ꞌnọi ꞌnhá ꞌlẹt ók pả ꞌhọk pả nháư ꞌnhá ꞌlẹt ꞌlá lít căn. Hảư ꞌmắn hăn. ꞌTạu ꞌliệng sửa ꞌliệng sai, ꞌtạu ꞌliệng ꞌlái ꞌliệng ꞌchư ới. Síp ꞌcăm khắm ống phảu tảu, cảu ꞌcăm sáư ống hé ống hèn ꞌnị ꞌnớ. Bươn ꞌmựt. Bươn ꞌmựt ꞌlẹo lỏ ꞌmắn hảo ꞌmắn hăn. Siẻng saư. ꞌMá kin ꞌpán mu nháư ꞌto chuông, ꞌpán mu luông ꞌto lỏng, ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm ꞌnị lo. Kin ꞌlẹo kin ꞌtếng ꞌpán khảu san ꞌpán khảu cá. ꞌMá kin ꞌnớ, ꞌtạu ꞌliệng sửa ꞌliệng sai, ꞌtạu ꞌliệng ꞌlái ꞌliệng ꞌchư ꞌnớ, ꞌtạu ꞌliệng ꞌchư khuôn ꞌcốn ꞌnớ, hảư hăn ꞌnớ ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnọ, kin ꞌlẹo. ꞌChớ ꞌmứa cuốc ꞌcớ mê ꞌnáng ꞌmá ꞌháng mê bảu cón ꞌnớ, ꞌcớ pú ꞌhống la, ꞌcớ pú ꞌhống tư, pú u ꞌkhí ló bảu. Pú chảu chắng ló ꞌhống. Thuổi ꞌnặm báu ꞌlượt, lỏ ꞌhứ ꞌphạ ꞌmá cất pên ꞌcốn. Chảu ꞌhướn ꞌminh ꞌpắn ꞌlăn, chảu ꞌhướn khuôn u a, chảu cả cát ꞌhướn khuôn. ꞌNhắng ꞌmí ꞌtạu ꞌliệng sửa ꞌliệng sai, ꞌtạu ꞌliệng ꞌlái ꞌliệng ꞌchư ꞌnị lo. ꞌNhắng ꞌmí da pú tảu pú teng, da pú teng pú ỏi, pú sia ꞌlu ꞌnọi, pú sia ꞌlu ꞌnọi pú ꞌmá teng ꞌlái. ꞌCọ quảy ꞌchuốn xuôn hủa ꞌminh quảy khuôn. Ta ꞌlính bó ta ꞌlính saư sai chaư sai ꞌcó mê ꞌliệng ꞌnị lo. ꞌMá kin mu nháư ꞌto chuông mu luông ꞌto lỏng ꞌchịn mu ꞌmắn săn mu tủm. ꞌMá kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin sảy kin ꞌchu ăn. ꞌPuống tắp ăn kin đi, ꞌpuống ꞌvi ăn kin ón, ꞌpuống sảy ꞌnọi kin ón ban ꞌmắn. ꞌMá kin ꞌtếng ꞌlượt ꞌlạp ăn kin dên sổm ꞌlốm ăn sáư tong sổm vong ăn sáư thuổi. ꞌMá ꞌdứa kin ꞌdứa. ꞌMá quảy ꞌmá cam. Khảu bút khảu béng ꞌcọ ꞌmí. ꞌMá kin ꞌlẹo kin ꞌtếng thuổi khảu san ꞌpán khảu cá ꞌnị ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnọ, kin ꞌlẹo, ꞌláng mo cu ꞌchí ꞌhiạk khuôn ꞌmá mết ꞌchu ta cón ꞌnớ, ha khuôn ꞌmá mết ꞌchu nả cón ꞌnớ. Khuôn ꞌmướng tảu ꞌmướng ꞌlum lí ꞌliếng, khuôn ꞌmướng ꞌpiếng chuông căn, chuông căn pha pẻn. ꞌLống pản ꞌnặm sáư ꞌná, ꞌlống ha pa ꞌliệng ꞌlụk, ꞌlống pú khảu co cắm ꞌliệng ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. Khuôn ꞌlống ꞌtáng đaư chắng ꞌchí thảu, đé tảu ꞌtáng đaư chắng ꞌchí dú ꞌdớn hơng. ꞌMạy ꞌnưng tai cón ꞌlắm ꞌnhá ꞌlống, ꞌcốn căn tai cón thảu ꞌnhá ꞌlống. ꞌLống ꞌtáng tủn so ꞌlẹt ók ꞌvạu, tủn khong kéng ók bók, tủn so ꞌlẹt ók ꞌvạu. ꞌLống ꞌmá ꞌnớ khuôn ơi. ꞌLống ꞌtáng khók khảu ꞌnạu ꞌpứng. ꞌVa ꞌchí ꞌnón ꞌnhá ꞌlé, ꞌva ꞌchí ꞌnón ꞌnhá ꞌlống thơm thảu. Tảu ꞌtoi mo ꞌlính ꞌmá ꞌtoi mo ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi. ꞌMá ꞌtoi mo chắng thảu, thảu ꞌtoi mo chắng dú, chắng dú ꞌdớn hơng. ꞌMá ꞌhọt đi ꞌnặm ꞌná ta tốc, pha phốc hảư. Pha ꞌtếng lai. ꞌMá ꞌnắng coi ꞌtếng lai ꞌnớ. Khuôn ơi, sắng ꞌlống áp ꞌnặm, sa sia ꞌhứa ꞌmướng bun ꞌhứa ꞌhại, sa sia ꞌhứa ꞌmướng ꞌphạ ꞌhứa tai, vì ꞌvạy ꞌlống pay áp, áp ꞌváng ꞌlợc ꞌlới ꞌva, vì phái ꞌlới khửn bốc, sốc au sia cuông cúng ꞌmá vinh, ꞌkính pha hák ai, ꞌnựa sia pha hák ai. Dú ꞌhướn sắng ꞌnộc cảu, phảu ꞌhướn sắng ꞌmiếu ꞌlái, dú đi sắng ꞌnộc iẻng, dú siẻng sắng ta ꞌvến, dú dên sắng ꞌnặm bó. Tỏn khảu ꞌnị ꞌnớ ꞌnị ꞌchí khảu pa ꞌnhá pay ꞌnặn ꞌnớ khuôn ơi. ꞌChí khảu pa ꞌnhá pay. Hảư hăn siẻng saư. ꞌSịn ꞌnọ. Khuôn ꞌnớ sứa cớp lăm, khuôn ꞌnớ sứa cóp leng, khuôn ꞌnớ pheng ꞌlụk chảu. Khuôn ơi, phi đít ꞌlẹo ꞌnhá liêu, phi thiêu ꞌlẹo ꞌnhá ꞌlen, phi én ꞌmạ ꞌnhá ꞌlen pay ꞌlu. ꞌNhá ꞌphắng ꞌquám ꞌnặm ꞌchí tốc pay lai hák đaư ꞌnớ khuôn ơi, ꞌnặm tốc tát ꞌchí pay lai cón. ꞌPhóng tốc ꞌphóng ꞌnhí ꞌnọi, tốc héng ꞌchọi, ꞌsái khía hên ꞌcốm. Ha ꞌtáng ꞌcứn báu đảy ꞌlé khuôn ơi. ꞌCọ tốc kéng ꞌcọ ꞌhại, ꞌcọ ꞌhại kéng ꞌcọ ꞌhiếu. ꞌCốn điêu tảu ꞌtáng điêu tốc lắm ꞌlé khuôn ơi. ꞌNhá ꞌphắng ꞌquám ꞌnộc bác, ꞌnộc bác ꞌhọng í bác cuông đông. ꞌCọ ꞌmắn sung ꞌhí ꞌhống tăm phạ, tát nả ꞌmá ꞌmá sống hua ꞌsáy. ꞌCốn điêu tảu ꞌtáng điêu tốc lắm ꞌlé khuôn ơi. ꞌNhá ꞌphắng ꞌquám tủn ướt dú suôn nưa săng ꞌnớ khuôn ơi, ꞌnhá ꞌphắng ꞌquám tủn khưa dú suôn tảu. ꞌPhắng ꞌquám tủn ướt dú suôn nưa, ꞌtan hên ꞌtan ꞌchí đít au ꞌmá dưa ꞌlé khuôn ơi. ꞌPhắng ꞌquám tủn khưa dú suôn tảu, ꞌtan hên ꞌtan ꞌchí đít au ꞌmá nửng ꞌlé khuôn ơi, ꞌcọ tốc kéng ꞌcọ ꞌhại, ꞌcọ ꞌhại kéng ꞌcọ ꞌhiếu ꞌlé khuôn ơi. ꞌNhá ꞌphắng ꞌquám ꞌngúa đé, ꞌngúa ꞌtan ꞌchí au pay khai ꞌlé khuôn ơi, ꞌnhá ꞌphắng ꞌquám ꞌquái, ꞌquái ꞌtan ꞌchí au pay khai. ꞌNá sắc pay, pay ca ꞌná ꞌmá bản ꞌva khỉ ꞌchạn dú ꞌhướn ꞌnón ꞌhướn ꞌlé ꞌnớ khuôn ơi. Khẳn sau ꞌnị ꞌnhá ꞌnị ꞌchí khảu pa ꞌnhá pay. ꞌMắn hảư ꞌmắn hăn ꞌmắn siẻng ꞌmắn saư. ꞌDệt săng đi đảy ꞌcại săng đi pên ꞌlé ꞌnớ, hảư hăn siẻng saư. Im, kin ꞌnọi. ꞌSịn ꞌnọ, khuôn kin ꞌlẹo ꞌchí bók khuôn ꞌnón cón ꞌnớ khuôn ơi, khuôn kin ꞌlẹo ꞌchí son khuôn dú. Khuôn ꞌnhá ꞌngọa pay tảu ꞌphắng pang săng ꞌnớ khuôn ơi, khuôn ꞌnhá ꞌngọa ꞌmứa nưa săng ꞌlốm săng ꞌnớ. ꞌPhắng ꞌquám ꞌmột ꞌmá ꞌnhó ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi, ꞌphắng ꞌquám mo ꞌmá ꞌnhọng ꞌlen ꞌnớ. Phi đít ꞌlẹo ꞌnhá liêu, phi thiêu ꞌlẹo ꞌnhá ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi, phi én ꞌmạ ꞌnhá ꞌlen pay ꞌlu ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi. ꞌPhắng ꞌquám ꞌmột ꞌmá ꞌnhó ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi, ꞌphắng ꞌquám mo ꞌmá ꞌnhọng ꞌnị ꞌnọ. ꞌPhắng ꞌquám mo thảu mo ké ꞌmá khuôn ꞌmá son ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. ꞌHướn tảu ꞌhiạk ꞌnhá ꞌmứa ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi, ꞌhướn nưa ꞌhiạk ꞌnhá khửn ꞌhưn ꞌhưn dú ꞌhướn điêu ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi. Khuôn ơi, ꞌhưn ꞌhưn dú ꞌhướn điêu ꞌlen ꞌnớ. Tốc khuôn, khuôn khảu ꞌkính cốm ti la, la khuôn khảu ꞌmứa hua ꞌmứa có ꞌdớn hảo ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi. Khuôn sốp khảu ꞌmứa sốp kin pa ꞌlen ꞌnớ khuôn ơi, khuôn sốp khuôn ta khảu ꞌmứa ta téng ꞌlé hên ꞌhung ꞌnị lỏ khuôn ơi. Khuôn tin khảu ꞌmứa tin ꞌnhá ꞌcốn ꞌnị ꞌnớ, ꞌnhá chếp ꞌnị ꞌnớ, khuôn ꞌlệp khảu ꞌmứa ꞌlệp ꞌnhá ꞌcốn ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. ꞌPhắng ꞌquám ꞌmột ꞌmá ꞌnhó ꞌnị lỏ, ꞌphắng ꞌquám mo ꞌmá ꞌnhọng ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. Sắc pay pay ca ꞌhay ꞌmá ꞌná, sắc pay pay ca ꞌná ꞌmá bản, ꞌva khỉ ꞌchạn dú ꞌhướn ꞌnón ꞌhướn. Dú ꞌhướn ꞌsướng ꞌnộc cảu, phảu ꞌhướn ꞌsướng ꞌmiếu ꞌlái ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. Dú đi ꞌsướng ꞌnộc iẻng, dú siẻng ꞌsướng ta ꞌvến, dú dên ꞌsướng ꞌnặm bó ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. ꞌPhắng ꞌquám ꞌmột ꞌmá ꞌnhó ꞌnị lỏ, ꞌphắng ꞌquám mo ꞌmá ꞌnhọng ꞌnị ꞌnớ khuôn ơi. ꞌMá ꞌmắn hảo ꞌmắn hăn, ꞌmắn siẻng ꞌmắn saư. Căn sau ꞌnị ꞌnhá ꞌnị ꞌchí khảu ꞌphai ꞌnhá ꞌpai ꞌnị lỏ. Khuôn, ꞌphắng ꞌquám ꞌmột ꞌmá ꞌnhó ꞌnị lỏ, ꞌphắng ꞌquám mỏ ꞌmá ꞌnhó, ꞌphắng ꞌquám thỏ ꞌquám ké ꞌmá son ꞌnị ꞌnớ Khuôn ơi. ꞌMắn hảo ꞌmắn hăn, ꞌmắn siẻng ꞌmắn saư. ꞌDệt săng đi đảy ꞌcại săng đi pên. ꞌLụk tảu ꞌlụk lan ꞌmá ꞌdệt khảu ꞌlóng tóng khen. ꞌMá pay khảu pay khuôn ꞌếm ꞌlẹo. ꞌMắn hảo ꞌmắn hăn siẻng saư. Đi téng dảo hảư téng ꞌhướn. ꞌDệt săng đi đảy ꞌcại săng đi pên. Pay ꞌnhá ꞌchá ꞌmá ꞌnhá khỏng đi téng ꞌnhọt pót ꞌsướng sáy. Téng ꞌngúa ꞌnhá tai, téng ꞌquái ꞌnhá lót đi ꞌsướng ꞌnhọt pót ꞌsướng sáy. Téng ꞌngúa hảư ꞌmắn pên ꞌngúa tô pay, téng ꞌquái hảư ꞌmắn pên ꞌquái tô thảu. Hảư ꞌmắn ꞌmí 36 tô thảu khảu síp sú khảu lem. Khảu lem ꞌsướng lưa cáy ꞌvạy hảư nả pi nả, ꞌvạy hảư cả ꞌphạ nao pi nưa ꞌlẹo ꞌnớ. ꞌMắn hảo ꞌmắn hăn siẻng saư. Téng ꞌlụk hảư ꞌván, téng lan hảư nháư. Pay ꞌnhá ꞌchá ꞌmá ꞌnhá khỏng. Téng pết téng cáy hảư ꞌmắn pên ꞌpe lai ꞌpứng ꞌnện ꞌnớ. ꞌChớ ꞌván khảu au ꞌvạy nả táng ta ꞌlé sam phưn ꞌhế ꞌquá ꞌmôn ꞌhế cốm, tô ꞌhế hổm ꞌmo ꞌnưa cống pí khôn ꞌlái, cáy pên ꞌpứng síp sai ti ꞌnáư téng ꞌnáng căn ta, cá tắc khửn cang ꞌphạ phẻ phét ꞌmắn lăng, pết pên ꞌpứng síp săng ti ꞌnáư ꞌnọng quảng, ꞌmục ók quảng, ꞌnón côn hả tớn ꞌmí khai đé ꞌnớ. Khuôn ơi. ꞌMắn hảo ꞌmắn hăn, ꞌmắn siẻng ꞌmắn saư. ꞌLụk tảu ꞌlụk lan ꞌmá ꞌtám khảu ꞌtám khuôn hảư ꞌếm ꞌlẹo ꞌmắn hảo ꞌmắn hăn. ꞌDệt khảu ꞌhay ꞌmắn khảu ꞌhay ꞌhuống ꞌná, ꞌdệt khảu ꞌná hảư ꞌmắn khảu ꞌná ꞌhuống ꞌcóm ꞌhuống ꞌcóm. Sắt, ꞌchớ lét hảư cộp phôn, ꞌchớ ꞌsốn hảư cộp lét. ꞌChớ kiếu hảư khắm kiếu ꞌluống, ꞌtan khắm ꞌcan ꞌluống háp. Háp sáư ꞌdía luông têm nẻn, sáư ꞌdía pẻn ꞌdía kén têm ꞌchém. Hảư ꞌlụk tảu ꞌlụk lan dú ꞌpá ꞌdía téng ꞌliệng au khảu, dú ꞌpá ꞌlạu téng ꞌliệng au ꞌngớn. ꞌNgớn báu đảy đảy ꞌmá, ꞌngớn báu sa báu ꞌlá đảy, tảu khảu ꞌmứ ꞌsại ꞌnhá ók ꞌmứ khoa. ꞌMắn hảo ꞌmắn hăn siẻng saư. ꞌLụk tảu ꞌlụk lan ꞌmá ꞌdệt khảu ꞌdệt khuôn hảư ꞌếm ꞌlẹo, ꞌmắn hảo ꞌmắn hăn téng ꞌlụk hảư ꞌván téng lan hảư nháư. ꞌCa măn, sốp dăm ăm cốm ꞌnớ, hảo hăn siẻng saư ꞌlẹo ꞌnớ, tảu ꞌlụk lan ꞌmá ꞌtám khảu ꞌtám. ꞌNọ. Ơi, kin ꞌpán khảu ꞌpán khuôn à. Láo chăm á ꞌnọi ꞌnưng ꞌsị, sam, sí hả phút đảy ꞌsị. Cá song, chắng ꞌva ꞌla cá song ꞌcốn sau lai pom căn ꞌnớ ꞌnọ. ꞌNái ꞌnị thực ꞌquá. ꞌSị tưa ꞌsị thực ꞌquá. ꞌNị ꞌsị. Có thủ tục ꞌnị. Đây là cái thủ tục lễ tạ ơn. Tiếng Kinh là lễ tạ ơn, thế còn tiếng Thái là cái lễ cam kìn. Lễ cam kìn nói về cái lòng hiếu kính của con cái với cha mẹ, đền ơn đáp hiếu công sinh dưỡng, sinh thành và dưỡng dục. Khi con cái làm ăn phát đạt và có con có cháu thì thường hay làm lễ tạ ơn để tỏ lòng hiếu với cả cha mẹ. Cảm ơn cha mẹ, người đã nuôi nấng và sinh thành ra mình, dưỡng dục, chăm no. Trong cái lễ này thì nó có cả, tất cả trong đầy đủ hết mọi vật phẩm. Từ gà, từ lợn cả con, thế rồi thịt bò, thịt trâu, rồi cả bát thóc giống nữa, bát gạo nữa. Thóc giống là tượng trưng cho mùa màng phát triển, và cả hoa quả đủ hết, không thiếu cái gì cả. Thế rồi một số người đến để người ta mừng và người ta mừng tiền rồi nhiều thứ khác. Đây, tạm thời như vậy nhé. Xin chào mọi người nhé. Và hẹn gặp lại mọi người. Đây là con rể và con gái. Con rể là Tòng Văn Hoan và con gái là, con rể là Tòng Văn Hoan và con gái là Nò Thị Phương. Đấy, đây là vừa cúi xuống để vái bàn gia tiên. Đây, ông thầy mo vừa đi ra. Đó.